Hi, hello, meic kaguayna khou neihlamei rui thuanc riu e. Asei hei meic kaguayna pridang khatna king nchamc khou. Meic gaymei, meic akhat pu hei kandih khat khou nai bam khwan e. Kamei hei ravchap ta chuimei, nsei tei nzianlou thaymei, khalou thaymei, latpiumei pu khwan e. Neih khat thu kamei hei kandih baih tu lungc tat ni the twna mei kakhanh the. Kumna kamei gin khat swna kandih baih tu lungc tat the. Kamei tatmei tei mansei kaguay ruina tat bam, tatna bammei chang khou tei ram makmei baihmei chang rui tat re. Aniu kaguay thay e, country khat khou rui country khat tat re tw thei thu, aniu tuang passport, visa, interview, azuh formalities azuh gu re twmei thay e. Kum e tiki kamei hei guay tei tat mak nga baihmei chang rui tat the. Kum sini kamei karana kakhat e, hei tei ai kai mak ge kalam thu ai hei meic gaymei kachap ta chuimei pu de twna kamei laalou the. Kumna kamei lungc nga bammei ganv khou kakhang kage naimei la khang kamei neih khat hei chang khou tat kai khwan e. Tat kaimei ganv khou police pu rui kata kawna sa the. Hei meic pu le, nang hei pu kandih tuang di lungmei dei cho twna police pu ta rui than the. Mi ganv khou mi pu ta rui sa the. Ai meic gaymei pu de twna sa e. Kum ganv khou police pu ta rui sa da re. Nang thow cho ai thay mak ge, nang tuang ID proof lian o twna sa the. Hei ganv khou mi pu ta rui sa da re. Ai sa ding the cho, ai hei meic gaymei pu de. Ganv khatna ta sisi khang ai hei talou zat makmei pu de twna sa the. Kum ganv khou police pu ta rui sa da the. Nang thay mak nga cho, hei pu tuang kandih khou gut nimei thu government tuang permission mak ge tw thei, gut nuh mak ge twmei thay mak nga cho twna sa the. Hei ganv khou tei mi pu ta rui sa da re. Ai meic gaymei mansei khat ta si khang talou zat makmei pu tiki, ai ID proof hou nga bui khang kage naina cho twna mi pu ta rui sa the. Kumna kanei sa samei ganv khou upai mak nga meic gaymei pu tei police station twn kamei police lena tat khwan the. Kamei duak da ngam lakmei kham khou thu katuang taanv gaymei tei rui kata duaklou da ngam mak khe. Kumna kamei police station twn tatna ryanramei kalingmei khou tei kamei ariulou the. Hei tei kumna nzianmei kaguay, nang ai gay taanv tana bam cho, nang ai kiu, Ravguangc khang kiu tiipat chuina bam cho, mansei khat ta khalou thayna bam cho, hei kaguay tei ni gay the, aniu tana bam nina the. Kum e tiki hei taanvmei tei na ruina aniu tingkauh kai ku ngam mak ge. Kalam thu Ravguangc rui aniu khang kasiamhlouna bammei tuang kai tei thu, aniu taw thu gin khat de. Mi pu kandih tuang di lungmei khat sw mak ge tha aniu gut ngam mak ge. Mi pu tingkauh kai tuang passport kiu thu bui cho tw tha aniu lwmna lunglai puan thatmei e. Hei zaeng rui aniu kaganv naina bam khou, nang ai ni lunglai puan thatna, mi tuang kandih ta gut khang meic kaguayna chamdan bam lou kho twmei tei kariatlou nim tuang the. Meic kaguayna ru khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandi tho, thuanc ku the.